Azürbo, nüsa alala kilim yapsu atsü, tüsho Thrünpuh amuzho salüm khiungshihchoh. Akhuhbe ching isa teachers alalanü students bearer de ki alala kilim asühbah bearer amuzho salüm khiungshihchoh. Happy Mother's Day. Khihni yo lesson yimuk ju kiulongthsü tsührübo, Kingdom Children de alabah. Tüsho ha lesson ha atsüdakbe chingnü anikhitbah thsungkheak isanü points mahsam chingnü anikhitbah thsübah. Ha lesson ching kiulongthsü de ki isanü kherakchoh. Alomi kiulongthsü isanü küyimki lümakheahbanü ato anini lachoh. Anini bolung Bhutan she, Bhutan kiulongthsü chingshe king khülangnü rules jot isanü mütsan la. Kheaküshe isanü küyimki ato kiulongthsü lümakheahbanü England nangde queen khülangnü rules ki isanü kherakchoh. Tütüshe nüsa lesson yimuk ching kiulongthsü de ki ju ha alomi kiulongthsü thsungkheak thrüta la ki yung. Tütüshe kiulongthsü de ki ju me kiulongthsü, spiritual kingdom thsungkheak thrüta la de ki akhuhbe thsüde isanü ha ju mütsan alo. Bible text, Matthew chapter 6, verse 19 to 34. Nüsanü Bible lubah le thiyam ching kheakuk la. Tüsho mulong yu hanangde kheakukchoh. Matthew abuh 6, aru 33. Tüshe nünü akhuhde api kiulongthsü tüsho api thiyuro lungki yimang, tüsho harü alala nü kilim jihbah. Jisu Khrista ju Israel de ajikhi kiulongthsü anini khüh ching zübekheah. Tütüshe khihni isa lesson ching Jisunü athakhi ju Thrünpuh kiulongthsü ato dünkheak thsangyuchoh. Me kiulongthsü dünkheak thachoh. Ha lesson anikhitbah thsungkheak isanü question tüsho alokhikhi mahsam points chingnü anikhitbah thsanü. Question khülang: Isanü küde Thrünpuh kiulongthsü tsührübo kambah? Alokhikhi: Küyimki isanü isa rhangdung ching Jisu Khrista ju kiulongthsürü thsüshihbanü tüsho apinü thsangyukhi yanbanü isa api kiulongthsü tsührübo kamchoh. Question mahne: Isa tümü küdürü thsangyukhi ayanbea? Thrünpuhnü isa thsangyukhi alala ayanbea. For example, asangkhit mungtsü muzhokhi rhangdung lapü, aji ayi tüsho mimüzhopü, berüborü ki miyu anipü, me sangaso asoshihpü. Question mahsam: Thrünpuh kiulongthsü akhuhde isanü küde ayimbah? Alokhi: Isanü Thrünpuhnü lune ki nangde thiyuro lapü alomi rhimo kheaknü she alü yimbea. Ha points mahsam chingnü isanü tümü anikhit la tüsho atungdobe ju isanü Thrünpuh kiulongthsü lang ayimbea, tümütüsho alomi lakhit alala kheaknü ju langshodoa de isanü anikhitchoh. Kiulongthsü tsührübo nangde isa lümkhi kheaknü Thrünpuh lümkhi atungdobe tüsho apinü alokhikhi kheaknü she alübe isa kilim jihbah. Jumonü isanü rhimokhi alala ching Thrünpuh akhuhbe thsübea. Küyimki isanü Khrista thsükhi thsungkheak lümloakheahbanü apinü thsangyukhi nangde isa thimi tüsho ayin kamchoh. Thrünpuh yu anikhit ki ching isa alala müngühshang. Makshe. Kheakü akheam thsüde alalanü tamkhüntamnü ha lupü thsanü. Mihmuzhobo Thrünpuh, nü kiulongthsü ching I shepeshihkhi thsungkheaknü makshe. Amen.